Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт Үр сар ик өргн керг-үүлдврәр секгдв. 1000 көгҗмчнр Һурвн эрднд көгҗм бәрц бәрцхәв. Эдн эврә үүдәлтән бурхнд, номд, хувргудт нерәдв. Эн үүлдвр яһҗ давсна тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Бурхн Багшин алтн сүмин өөр 1000 көгҗмчнрәс тогтсн негдсн оркестр сүркә айсмуд наадв. Оркестрин тоод бичкдүдин көгҗмин болн искусствин школмудын сурһульчнр, Чонкушовин нертә искусствин колледжин оютнр, Хальмг ик сурһулин келн улсин зевсгүдин оркестр, дамшлта көгҗмчнр болн цуг эврә дурар ирсн улс орв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков иим керг-үүлдврмүд хальмг сойл хадһлҗ делгрүлхд болн хальмг көгҗмин зевсгүдлә олниг таньлдулхд дөң болна гиҗ темдглв. 100 нас наслҗ, Бурхн Багшин гегәнд иткҗ, Бурхн Багшин гегәнә хаалһар йовҗ, Бурхн Багшин гегәнд әдл болтха. Түрүн болҗ 8 җил хооран цутхлң хурл секгдәд, 10 җил болсн өөнлә 300 домбрчнр хурҗ көгҗмин бәрц бәрсмн. Эн җил болхла концертд 1000 домбрчнр орлцв. Эдн Үр сард, Дала ламд нерәдгдсн болн нань чигн талдан айсмуд наадв. Эн өдр әмд көгҗм соңсхар кесг зун әмтн ирв. Эдн келн улсин оюни авъясла таньлдх арһ авцхав. Эндр өлзәтә өдр, ик буйнта өдр, иим тухлаг хальмг олн әмтн эврәннь шар шаҗндан, Бурхн Багшин гегәндән, олн бурхндан болн Окн теңгртән, Мәәдрин гегәндән бурхндан болн ээҗ-аавдан йөрәҗ, ээҗ-аавдан мөргҗ, эн көк теңгр, көрст һазр деер улан залата хальмгуд оньдин дөрвн цагт иигҗ, улан чирәһәр харһҗ иигҗ, шар шаҗндан мөргҗ, ээҗ-аавдан сөгдҗ, эңкр ахнр-дүүнртән, эңкр эврәннь үрдин өмн, зеенрин өмн, ачнрин өмн эдн сөгдҗ, хальмг келән болн хальмг сойлан болн хальмг олн әмтнә бәәдл-җирһлин цааран делгрүлҗ, оньдин дөрвн цагт улан залата хальмгудын нерән дуудулҗ өгх бәәдл болтха. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, Һурвн эрднд нерәдсн бәрцлә әдл иим ик өргн керг-үүлдвр Әрәсәд дәкҗ уга. Негдсн оркестрин бүрдәһәч болн седвәрч хальмг искусствин ачта үүлдәч Савр Катаев болна. Һурвн эрднд бәрҗәх бәрц сүзгч әмтнд буй хурахд дөң болна. Үр сар болхла буй хурадг цаг гиҗ тоолгдна. Эн сарла өр өвч седкл урһаҗ, ямаран нег килнцән баһрулҗ, маань умшҗ, буй кех кергтә гиҗ сүзгч улс тоолна. Чимдә Наталья, Катнан Буйнта, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Хальмг Таңһчин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министерств, таңһчин онц кевәр харгдҗах йиртмҗин һазрин дирекц, Үстин района администрац Иҗлин көвәд экосубботник давулв. Акцин орлцачнр цуһар негдҗ һолын 2 дуунашаху эрг цеврлв. Җил болһн хөн сарин 20-лә Иҗл һолын өдр темдглгднә. Эн өдр нарт делкән ик гисн һолын негиг хадһлҗ, әмрүллһнә төрмүдт оньг тусхахин төлә бүрдәгдсмн. Хальмг цәәһин өдрлә «Единая Россия» партин олниг дөңндг штабд нүүдл улсин кезәнәс авн ууҗ йовсн хальмг цә чандг мастер-класс давулгдв. Эксперт Майя Каруева хальмг цәәһин тууҗин болн энүг яһҗ чандгин тускар келҗ өгв. Бүрдәһәчнрин темдглсәр, мастер-класст орлцх баһчуд йилһҗ авснь бас эврә учрта болв. Үйәс үйд күргҗ хальмг сойл болн авъяс хадһлх күцл тәвгдв. Ода региона госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 11 аюлта йовдл учрв. Энүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, 10 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткҗ кемд 21 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2734 шиидвр батлв. Эн төрин тускар цааранднь. Автокөлгнд бичкниг зөөсн кемд ямаран чигн җолач әәмшг уга бәәдлин тускар ухална. Эн учрар Хальмгт бичкдүд орлцсн аюл хаалһд баһрулхин төлә Госавтоинспекцин көдләчнр «Бичкниг бүслҗ әминь харс» нерәдлһтә саглгч акц давулҗана. Энүнә күцлнь эк-эцкнрин болн олна оньгиг бичкдүд хаалһд шав авдг бәәдлд тусхалһн болҗана. Элстд эн җилин эклцәс авн машинд йовсн һурвн үй наста бичкдүд хаалһин аюлд шав авцхав. Энүнә һол учрнь бичкдүдиг бәрдг эс гиҗ бүслдг тоот эс олзлсн йовдл болв. Казанск кафедральн чонҗин оюни гегәрлгч цутхлңд Моисейин тавн дегтр хальмг келнд орчулҗ барлснд нерәдгдсн керг-үүлдвр давв. Библь орчулдг институт 30 җилмүдин эргцд Әрәсәд бәәх келн улсин келнд әрүн бичг орчуллһна керг давулҗана. Хальмгин төрскн келнд орчуллһн 25 җил хооран эклсмн. Дегтрин презентацд Элстин болн Хальмгин архиепископ Юстиниан, номтнр, орчулачнр, школмудын сурһульчнр, Библин институтын көдләчнр орлцв. Дегтриг хальмг келнд буулһсн һол орчулач хальмг улсин шүлгч Вера Киргуевна Шуграева болв. Архиепископ кесн көдлмшинь үнлҗ, ханлт өргҗ, Хальмгт келн улсин болн шаҗн дунд хәрлцә тогтасн Моисейин тавн дегтр орчулснд һашг бәрүлҗ өгв. Дәкәд болхла Юстиниан хальмг кел болн сойл хадһллһнд тавн дегтр ик чинртә гиҗ темдглв. Элстин ар-дорд үзгт бичкдүдин талвң секгдв. Бичкдүдин төлә марһаста, дискотекта, мөрәстә, артистнрта йоста байр үүдәгдв. Бүрдәһәчнр болҗ баһчудын спортын олна организацин һардачнр Адьян Эрктн болн Алексей Мазанов болцхав. Бичкдүдин амрлһна шин орм Хальмгин һазрт үүлддг иргнмүдин обществин коммерческ биш организацмудын субсидь олзлгдҗ давулгдв. Ода спортын туск зәңг. «Уралан» футболын клуб гертән дәкәд нег наад давулв. Эн саамд мана команд Ар Осетин «Алания-М» командла харһв. Эн наадн Өмн федеральн округин багин һурвдгч дивизиона Әрәсән футболын чемпионатын зураһар давв. То 29-гч минутд секгдв. Санан Чубаров пенальти олзлҗ гол цокҗ орулв. Болв 53-гч минутд Ар Осетин команд то әдлүлв. Эн харһлт 1:1 тооһар төгсв. Краснодарск крайин Армавир балһснд 14 нас күрәд уга күүкд болн көвүдин дунд самбо спортар марһан давв. Энүнд нәәмн регионмудас 500 һар спортсменмүд орлцв. Хальмг самбистнр нүүрт һарч, Нижегородск областин Кстово балһснд мөчн сарла Әрәсән ик марһанд орлцх зөв авцхав. Дарҗ Джимбеев 50 кил күрәд уга самбистнр дунд һурвдгч орм эзлв. Цаһан мөңгн ачлвр 34 кил күрәд уга баһчуд дунд Валерия Улюмджиева авв. Ксения Кравцова болхла 44 кил күрәд уга багд диилв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд бәәтн, харһий.